«Эгэтын дасанай түүхэ Буряад Уласай гүрэнэй архивай дансанууд соо. 1798, 1831 онһоо 1921 онууд» гэһэн хуушарһан дансануудай суглуулбаритай танилсуулга үнгэрбэ. Суглуулбари Эгэтын дасанай бии болоһоор 195 жэлэй ойдо зорюулагдаһан, Буряад Уласта буряад хэлэ сахин хүгжөөхэ гүрэнэй түсэлэй мүнгөөр хэблэгдэһэн байна. Монгол бэшэг бэшэхэ хүмнай хомор ха юм даа, тиимэһээ энэ зонууд энэ тэрэниие мэдэхэгүй байна. Тэрэниие уншажа шадахагүй байна. Тиимэһээ бидэ энэ хэдэн жэлэй туршада энэл дансануудаа хуу оршуулжа, энэ манай энэ Буряад Уласай яаманай хамһалсаһанай, дэмжэһэнэй түлөө бидэ энэ дансануудаа оршуулга хэжэ, 6 жэлэй туршада хэжэ байнабди. Тиихэдэ оройдоо, ну, жэлдээ нэгэ 200 гаран лэ данса, хуудаһа оршуулдагбди. Тус суглуулбарида хуушан монгол хэлэн дээрэһээ буряад, ород хэлэнүүдтэ оршуулагдаһан Эгэтын дасанай шухаг дансанууд, захиргаанай, ажахын, буян үйлэдэлгэ тухай мэдээсэл, захиралтанууд, тоосоонууд, ламанарай тоо толгой тухай болон бусад дансанууд оруулагданхай. Хоринска дүүмын тайшаа, юу, бэлэглэһэн байна, Зандан Жуу. Зандан Жуу статуй бэлэглэһэн байна. Тиигээд хари гүрэнһөө абтагдаһан гэжэ бэшэгдэһэн байна. Эндэ саарһаниинь эндэ байна. Тиигээд жэл бүри иигээд оршуулжа гаргаха дээрээ бидэ һананабди, өөрынгөө түүхые үшөө мэдэжэл байнабди. Тиигээд олон эрдэмтэн, олон барижа уншаха дээрээ, но, өөрынгөө юумэ олоод лэ нэгэ научна ажалаа саашань ябуулха л даа. Гэхэ мэтэ гүнзэгы намтарынь бидэ һайн мэдэхэгүй байнабди. Тиигээд ходол энэ олон үржэ байһан жэлнүүдтэ сэдьхэл соогоо нэгэ ходо дутуу, хооһон байхада муу байгша һэн тиигээд. Иимэн тулада бидэ мүнөө баяртай, мүнөө эхин табигдаба гэжэ би тоолодогби. Суглуулбариие түүхын эрдэмэй докторнууд Бутит Жалсанова, Галина Очирова хоёр согсолбо. Галина Очирова, хэлэ бэшэгэй эрдэмэй доктор Лариса Бадмаева болон Валентина Дамбаева гэгшэд оршуулһан байна. Түүхэтэ суглуулбариие һайндэрэй үедэ Эгэтын дасанда, Буряад Уласай Үндэһэтэнэй номой һанда дамжуулгын ёһолол болобо.